Ebe kodo ye mi kpọñ makara. Ebe ọzọ ire ọdịbo ka akpọñ ikpọñ kpọm eka ake ya aro mme ba ake ro. Me nyana mo yomo. Ebe ọzọ ire ọdịbo. Ete ndo mo. Me nyo mi tege de mene no. Ebe mmọ regular. Nsidi regular? Wene. Bam bam mo. Ọkpọ. Okporo ibere ine nene ya. Abasi. Yo bi yo kubo. Aba mi ya wo se puta ngare ga me yo. Ke kubo tama. Ena ituak mme owo ñkpọ. Ya re ro mi de me yuna na mi se. Ebe mmọ, akpena ukpep fi etọk ñkpọ. Idoho ofụri ini ke ekpop isịk ñkpọ ñkpọ, akpena ukpep etọk ñkpọ in case travel. Nsidi travel? Nga imiọñ. Wo, today na mo, akpanikọ. Aga mi kukuru zene mi, pop mi. Pop mi, so pop mi. Ọbọñ ye ikpioñọ ke English. Nsidi English? Ikọ mbakara ke ukpep mi. Sida ari bi na part of fish. Nsidi part of fish? Mme ebuk idem ikọ. Ikọ ebuk idem? Ba. Ebuk idem. Like so. So be on ikọ ke noun. Nsidi noun? Ida ida oro. Mama gave me. That error amadi efebo enye noun. Ọwọrọde me ye ida oro. Aisho. After oro efebo enye pronoun. Ọwọrọde me enye ama didi. Mani yo mo ni. Ka ka ba mara. Ko toro. Kaisho. So ama anam ama se ye for efebo enye adjective. Ọwọrọde me enye ama ase ye bi no. So enye aba mi. Abo ke ima isi ye. Abo ye mi itri ne enye. Abo enye preposition. Ọwọrọde. Owo ama ada ya mia. Akpanikọ, preposition. Ebe wa mi ndo adjective. Nam de preposition. Enye mmerọ mami edi ke mkpọ ne sọ. Me ya di si ola nche nche no. Ehe. Ngere te ro ko tisi wa ko ke ma ti ti ki. Ebe mbon ye mnyene ye mi duwa mkpọ. Enye mmerọ. Okay, mme observe erọñ asọbọde. Anya ka ka ni ko te. Ebe ama aba nte andi kabo. Nsidi na kita? Mbon esikama kita mbubọ. Aka ni ko ni te Kọkọri, kọkọri. Abasi. Ete ye kalabasa. Nsidi kalabasa? Itie si ba. So, mfon fon, baba fon. To mo yo ko. Greet them. Ọbọ aide bina. Ma te mi ro ko ni. Ebe aide bina. Tina ko na te ya na te. Ebe ọkọ copyright. Nsidi copyright? That is, nam se enye anamde, ko confuse ke nne edi ubara. Ọtọñ usọñ enya, ẹtọñ ẹtịbe ntañ ebe. Nso ñkpọ ke enyịñ oro? Ake bo aide bi. Ọwọrọde me fo si bari. Ọmọ ye ke mi kpam kpam kpam. In dey like this idiot. Ọmọ esidi mfịna sit. Wetin carry you come be Bodas kingdom? Ọmọ ye si kpam kpam ti ye ye mi. Si ikọ ye nem. Ani kpam me usọñ ani da se. Ka 58. Wetin carry you come be Bodas kingdom? See, as e be like this, eh, I need better style sugar mummy. Sugar mummy ani ma. Abo ke na aba ira, I need better style sugar mummy. Mademi. That is, enye me dia kana wana esidia sugar. Ma te ma, akpanikọ. Abasi. Enye yo ke kule mi o ni ma ka Enye me nye sidi diabetes. Inu ko ke eyen mi di biara Basiem. Wo. Enye ne se ko me eyen mi di biara to to. You wan go spoil person house? Anywhere I wan be o, I don't give a damn, man. Ọdọhọ didie? I don't give a damn. Nsidi damn? Awa ibe ikpe owo ọkọ. Ami nkenam utom nnọ enye, edi kpe mi okụk. That is the man. Nyebre mbibiak. Iyi nọ anyị daa. Mmọ emi da anam utom so. Na wetin you wan use sugar mummy do? You no know say if I get sugar mummy now, e go dey flex me, carry me go club, give me some kind life money, I go flex with my chick. Ebe ọbọ ke bi na sugar mummy, ya si be ni ma aka club. Nsidi club? Awa ifọ. Enye yu mi mmadụ ka nwa. Bassey. Wetin you wan go do for club? Omo, you no know these things. Better flexing now. I fit carry my chick go there, go flex. Abo ke imọ ikere imen chick imọ ika i-flex. Nsidi chick? Ma inọ. Oh, eyen anwan? Ata alo anwan ye. Ebe. Abo na ika flex chick. Asa sama. Ko utoro. Ehe, yes, come on. Ehe, wetin again? And most important thing, I need money. Ebe ma yede nkrero, I will get you a colleague. Oya, continue. I say the most important thing. Mouse beer. Okay, oya calm down. When you make me react. Alright. I say the most important thing be say I need money make I dey settle my capon. Abo ke iyem okuk isi settle capon. Nsidi capon? Ikpọ owo. Anya yu ne ko. Kesa ni ko. Who you be sef? Da, abo ndi very, very bad cultist o. Ma Abasi, mme nso ñkanam eyen owo? Abo eyen ke ido cultist. Nsidi cultist? Ito ererimbot. Oh, eyen ererimbot. Eyen ererimbot. Eyen ererimbot. Koso kuseo. Adi akani mo. Ma Abasi. Abo mmeyem iwọ, mmeyem iwọ by all means. If I get cash, Oh, ama akọbi ke efere fo ira ese mi kọmba. Oya, kori ya wona. Abo ke imọ wo wo. Ndi ebe on the same thing. You know, but for no one can be perform wonders now. Ndi na ma yema ba musio. Da, abo mmeyem iwọ, that is, abo mmeyem ndi one of the member of the thing. Capon ndiyakayak, da, as in capon anam things big big. Nti se sene itoko for capon abo ke imọ ikisene. Okay. Anam big big big. Nsidi big big? That is tọk tọk. Aye, tọk tọk. Abo obe je obe ye nda kami ne ka abo be. Kuya kuba. Abo kene se obe oye ndi wa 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 de. Abo chick me be date 5 years, capon date 2 months, say capon. Ana besa. Atene. Da ye ti ma ge ben aben chick ge won capon. Da wo mi ga ambe. Oke, yo muna mi da, yo yo mi nam So wetin you want me to do for you? Abo, short and simple, maybe the war get ball all the same. Very, very serious. Eke na mi di esịt edi. Omo, ama ado very, very brutal o. Ana ma di... Nsidi brutal? Abo ekeme aye tep tep. Oh, ekeme aye tep tep. Ayi ye do. Oh, very, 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 very. Aba mi. Oh, yes. Andi mi are ni esa ti esa. Na mi nya mi ayen tet tet so. Stop forgetting. Ko ne te ko di ko no. Anya na ngara, two slice. Nsidi slice? Ya, aba na aba. Eke na mi di mi ami. Da, abo, no, no, this thing. Da, abo, there is no more man who walk with God, give them me a rat, rat. Ko ni mari ni Abo. Di ko. Yo na mi. Abo. Sio ma bang, sio ma bang. Sio ma bang. Abo, kunọ owo capon na. Nangi ye musio be ko ti wa uda awonde. Na musio be ko, sio ma bang, na jambere, na. Sio ma bang. Kûsio ye visio. Ata ka ko kere ko ye visio. Mo ga no rep phone. Because the pay to ya dem for show your phone. Ake meke. Ko ba. Ko ba ntro. Ko ko ni bari ne ne ya. Aba mi. Nsidi ye? Aba boxer bere. Nsidi boxer? Me ware wan. Anya na mi ye. Anam sabi. Nsidi sabi? Asa fige beko. Anya ye ni sabi. Koutar. Wa mi sabi ko. Okoni bani Ya mbaye. Nam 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 sena ere me iya. Model ke sai kasua. Aba nye me. Big boy na me se. Aba se me mi awo ba ka bo. Aba. Ana ke dia ma. Awọrọ. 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 Ke awọrọ ke fa abiak ke bibi. Bọrọ da dọm ini abiak. Iyo. Bo. Awọ. Kene ko ko yang te ko ko bọrọ. Sio ko be. Oh, kama kama light change yo ka bọrọ mbo mbo. Ate ke imọ inie light change. Nsidi light change? Ako ki ka. Ayo yo mini dam dam mini. Tabas. Kini yung na mini. Abo, next time. Nsidi next time? Nyaka use ATM. Somebody ATM. Ebe yo iti usi ko dok dagare. Ayo yo mini usi. Isi o be. Ayo mini na ya. Iti na ya. Abo mi ko so. Tabas. Come on, you tell me.